Oi, a ki yena mudala Kachapu yale yo se ni ku utwanga yo? Ufi? Yo ya taha yo. Mwa, ki yena. Ki yena. Ki yena luli yo. Ki yena. Hau, bo Kachapu mudala, a mu zuhe. Mu zuhile bo Kachapu? Ne mu chonezi kai, ne mu sa bonalangi mazazi a, hau. Hau. Kachapu na? Wena. Na Kachapu na? Ni buza kuli na Kachapu na? Eh, ni bo Kachapu mudala, hau. U na ni litohonolo kuli ni zi born again, kambe na ku blasha ona fa. So, mu kona kuli stock and basket. Mina mudala. Sha. Ona fa ku fita ona fa. Ki mina ba tisa, ki mina ba tisa kuli ba bulelange mwa emo kuli, ka manio, Captain Gigi u tisanga. Bo Kachapu mina mudala ni busholi bwa mina bo, hau. Na bona, ki mitolo, eh, ki mitolo. Bati mudala, na mu tile mina, a mu zwe, a mu ye. Mina, mina ba zamanga mu shiyisa batu munzi mina. Lu mi zibile, mu na ni litohonolo, mu na ni litohonolo, kambe ni ku blashize wena. Sha. Stock and basket. Idiot. Banana ba teñi ba swanezi kambe ni muloi na, kambe na mu kunupa kacenu, ya. Kwa kupa kwa tobolo ya bo nduna. Idiot. Sha. La twalo. Wena. Kemula. Kono lula. Ei, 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 na lifisa likomu ona fa. I'm telling you the truth. Ba teñi bo maho. Eni batena mfini mshimbe yebali. Nge mu iketa ketile. Okay. Ha. Oh, ki ku cinca ni ku cinca. Lapa ye kona yale ene ni yahile. Ki yona. Ha. Bo nduna ba sa pila? Ba pila. Oh. Ndela a shwi. Ha ba shwi bale. Oh. Ki na mane na swanela ku yola bunduna ona fa. Ha. Yo ni biyela mukotana wo. Ha. Wa lu kola mudala yale. A ki na ya swanela ku yola bunduna fa? Nuna uno changa kwa masheleñi a mapuloti. Ini. Fa ina ba to yepa mucokoco wa inga masheleñi kaufela wa ipulukela. Tumani posa tuli Lozi. U nahana kuli luna lu shwanga fela. Ha! Ha lu ba ku ishwela luna. Luna lu shwile kale fo lu inzi fa, hape lu shwe hape ka number 2. Oh, ni libezi. Yo. Kani mane, kemula. Fa so ziba ku lumelisa. So lu ziba. Kemula. Ha, ha, ha. Yo shimba mukotana wale. Mukotana? Ni libezi mane, yo shimba mukotana. Yes, sir. Mwanana, mu zuhile cwañi? Ndazuwa. Bona uli kukosa kutani kununa. Se mununa wona, ke mutaba, se muizi mafulelo uli madezi. Tabezi, se mutu ya natanga ma problems ya mutayani. Kachapu. Abane wa mu ziba. Ao. Au bona se litaba uli pa taba. Mekuta ngi fani tabezi fa. Eh? Fani tabezi fa. Mukwa goli mutayani. Ao. Yo mulu, yo mulu, muñaa mulu. Ha koni. Natile pi. Bazo ka mala ili mpela wa ziba lumonyi. Yes, sir. To sika uta ko is nothing. Yo sililiwe. Last. Kakuli u nafa pula yani. Ine i benyize, benyize yani. Ao. But no sa ziba. Maluda. No sa ziba kuli mañi. Ba boni fela ni bona. Na. Ku ba muñaa munzi, lwa nonga pazo. Yes, sir. Ku paza ni chapo, ku pazula. Ate ya Chimbinde ana lubula ngo Chimbinde uta ku paza ka chapo. Na ize ni anile kula ze nduna Chimbinde ni paze. Ba paze mwate ba fitise mwate ni kantu. Wena ku zanga kwa ba ku paze. Kona. Luna Kachapu kuli mu nonga lumonyi lulumu. Yeah. Eh? Dasikele mwana ko muda wa kuna so. Sika beliwa. Sika mbene u kana wa shwela yo. Ucheki manongo, ngani zibi kwa mbali ngezi kai. Ha ku zibahali. Luna bo dwa ba. Twazidi ba sika utwala kuli dwa ba ulu. Mo. Akusa. Ku ba muñaa munzi, a ki ku ina fela. Ne ki mina ba ikulanga anika shwana kwekene no ba za to. A mu zibi za ku eza, eh. Kapa ni ka hanza pila fa. Wale kutanga kuku. Munyonga u ki kota mañi? Ni mbunge mu ki kota mañi? Mujongolo. Na ku tolokela kapa mwimbili. Ni ka ina ni mina ni ka fumana nako mutu. Kakuli mwimbili. Mwimbili kono lumonyi lutangula mwimbili lumonyi. Ni mukotana o zwa kwa Japan wo. O zwa kwa Japan? U keni li flies ze talu plus ninto. Vinto vye ma ship. Wa ziba za sesi bizwa ship? Ha ni zibi. Ha ni zibi. Yi doka. Sha. Ha ku na makwenyani ba ba bonalanga kamba tumichacha tu sutelelanga kwena ha ku lifa. Ni bata ku lifisa. Bo ndate ni mina za mu ka bulelanga. Sa na ni ngana yale ya kale. Ngana ya kale ifi na? Mu no itumelanga ku ba kale, isi kuli u na ni ngana ya kale, mwa itumela ku ba kale. Kona mu sa huli hande mina banana ba kacenu le. Sha, kwateni ze. Kiñi ze? Oh. Mawi. Ni kushi ze. Ku na drink yo utwanga, ye ki biscuit ye. Drink, drink kono. Drink ya ku nwa. Ze ne ni kile na li bona kwa sikolo ze, ki mulyani wo, bo ndate, mu bata ku ni bulaya na fa. Oh. Wo? Ki mulyani wo. Wo? Ku na ni makuwa bana ba tile ku fa linja, linja se li shwa. Ha! Mawi, Tomboni. Wena nebe u ku isa kwa bukuwa kwa u ko ni swabisisa fela. Mana ki ku mi swabisa, ki mulyani wo. Wena ki drink ye, ki drink. Okay, shimba nebe ye pafu. Kafe yani yona wo ki mulyani. Ki mulyani yeo. Ha! Ki ku sabisa. Ku pila ni banana batu bana ba zizilika cwana. Drink ki mulyani? Ki mulyani, mu bata ku ni bulaya kuli mu matenge mo mu matezi fa, hape mo mu matezi. Oh, ne ni matile na? No mu matile. No utwile ku mañi kuli ne ni matile? Ne ni mi boni esa no mu matile. Oh. Kani mana u na tuso. Au mwana. Ze na kuli chesi bo ma ba ka ta, ba ni bone. Ona fa ne se ni libezi. Bo mao ba kai? A teñi. Kai? Na ba ile. Esi se li ku fitela mwa, ni si ka ba bona. So ni bona u bulati, ba ziba kuli ni shwile. Ba ziba. Oh, no mu pangile maswabi? Batili, so na ku mi bata, ku mi bata amu. Kona mwa lu lileza hape se lu kuza. Oh. Ni leza ku luna no? Ino mwana ku mchana fita fita kwa laba sakala ku ya. Luna makwezeza. Lu fe kibene sibaka sani. Lu mu nangela, eh? Mu bone kwateñi. Okay. Na ni banjo ya ka. Wena, kambe no mu shimbile nebe kwa majakete kamba malukwe, kambe no mu pangile maswabi, mwa pumbwa, eza nto, mwa lila. Ah, ku pumbeka majakete? Ha, bo ndate, majakete luli. Oh. Sina be batu kambe na ba ka lu komoka ku lu seha. Cwale fa ne ba ni fitile fa, u si ka saba. Ah, ne ni sabile. Cwale be no sabile kiñi ha no ni matela? Ah, ni saba ku mi bona bukale. Oh, oh. Kanti mane wa ni lata mwana ki ndate. U bona bo nduna ba teñi. Manana fa ne ni ba bona nge ba cwana kwa. Kono se ba panga mukiti, mwa ba ka lekiseza kaufela plot, ku panga mukiti. Mukiti wañi? Nge ba mi se ba bulela kuti mu shwile. Ah, na kuti ni shwile? Leni? Cwale mukiti ki wañi fateñi fo pili, ebe na ni shwile, mukiti ki wañi? Na ba bulelanga kuti no mu sa li ku kataza fa hae fa. Buhule, mu file mwana bona, muikulu ya bona mba, ya la timezi. Ni ku feza hape nge mu ba uzwezanga. Muikulu ya bona u timezi? U timezi. Oh, yeno mudala ya mu bulaile, ha ni zi bulelanga apo. So, drink ye, ye ki drink ye mwanake, ye mu no talifanga. Ha ku ze ni mi shimbezi se ze ñata, ze mu ka zi bona bo mao ha ba ka fita. Kono ye ki drink ye, ye ki drink. Ye ki biscuit. Kona biscuit yo utwanga ye. So, ebe ona, na ti za bula, lu bone, lu utwe mwateñi. Ah, mu si ke mwa feza pe, mwa feza. Hao, hape kanti mane wa bata ku nwa? Na bata, ne si li bona munati ze. Oh. Munati maswe ze, kona za ba ti, ze no lu canga ni makuwa ko ona, kwa ko ne ni ile kwa. Cwale makuwa ba teñi ba, ne ni zo nata ka mu Chinese, so se ni bona fati ni kute ni yo ni to mi bona kuli ki lutwaela kwanu. Pote. Ili next Pote u shwile. Ni mu bulaile kale mane. Ah, u shwile. Wa mu bulaila. Ah, ne ni bapala fela muka kuli ki na muñ'a munzi. Awa, mwana mwanake. Ha u koni ku shwela fa plot yo lekile. Ne plot ha i na likanye. Ne ni bapala fa ku tamazwi hao. Ne ba ambola ku eza kuti ba katisa ba teñi likulube nako ni nako ni, ha ba bonali. Cwale no kala kuli ba shwile bona. Ha ba si ka shwa wena, King, u mpile. Ne ni bapala fa ni mwana mwanake yo. Yeah. Ba sa ba lekile, ba kwana 17. Kono nge ba onga fela makofi ni makofi. Makofi nge ba shwa fela. Cwale sifo hape ni na ni ka i leka, ni na ka sali. Awa, mwana mwanake, ne ni bulela fela muko, au muna. Ha u ku sabisi, eh? Ye mwene ni lekile kwa. Ni yona ne bile ona cwalo. Au. Ke na kuli mwendi ni yona na i leka. Kwa kuli ne ni bata kuli ni feze ni ka shele ni kale ke ne ka si ka kona ka sezi kale. Na tiki mukwa makande. Ha i sabisi tata, ku leke fela mane mulukulu, eh? Ali ene. Ni na, ni tabela ku ina ni batu kwanu. Kakuli pote ke tuna ni kena keni ne. Kale fita ka luli mo. Ki 50 by 50. I zwela fale. Mwani pa kona fani. I kenile kale mwali mo. Na ta kona ya pe kona. Kakuli mubala poti ye. Yo, yo. Ya na ba poti ye. Na ba le 50 by 50. Ah, kubali kama ni kwa mona. Babiko ni ki ya labo. Babiko ni ki ya labo na fala. Kuli fa ni kuli kambe kamuso. Bata kuti fateñi mawe ka. Serious? Ao. Not yali. Bata kuti ba ku macwana. Wale ni be kwateñi ba, ni be kwateñi, ku na ni mashopo e ni bata ku pumbulisa. Fa ni bata ku beya fateñi bakery. Au. Kuli yo wa malaiti ni na mwendi sunda eta wa kala ku. Wa kala ku. Wena. U ka ku nyima ligeti. Bakery ni bar. Ku na ni bar e ni bata ku beya. Bar. Bar. Ke na kuli sicaba kaufela ba ba si ka pila kwanu. So ne ki taba ya bakery. Tabe jao kakuli ha ku na bakery kwanu. Ku ka bona hande. Ni batu ba nanga kwa town kwa, kwa ula kwa town kwa. Ne ke sika bana wa beya ka fela. Sika yo mane, ni bata ku, ku na ni umu ya na ni boya ku, ku na ni plot. Mane u si ke wa i leka yeo, mwana mwanake. Awa, wa ta plot hape mo. Wa ni bulela ku lekisa plot hape mo. Kakuli ni bata buka. Kakuli na ni kono ku pinda pana Yesu ana hape. Masholi. Awa wena, mwana mwanake. Ki na muñ'a munzi, ha u ka bula busholi. U ka ba nulu monyi ba lulu mu fela. Plot ya ziba likuli. U shwile kapa u teñi, kakuli kaze muzi ha li zibahali. Hao, so kanti mane mina ne mu shimbile kale, ne mu shimbile kwateñi pe hape kuwa. Wena. Kete, mwana ume kulange. Yo, na ni fiwa teñi sheleñi ye mu, teñi sheleñi ye mu. Cwana bo cwana hape mwana ya telela mpala ku ni fa kwateñi. Wala, ikete wena, tuyo wena. Na ku fa sheleñi ye mu esi ku yo. Wa ni fa sheleñi, wa bona ke yo wa longa, wa ni fa sheleñi. Ba ta hape ni bana ba wena mba kujwa keni mwateñi wa Kachapu wa teñi. Ni ba boni. Wena, Kachapu u shwile kale wena. U tena kai wena? Fa muteko chola fa ni kopani wena. Fa muteko na masheleñi u tile. Ki masheleñi a hao? Awa tile. Ki masheleñi a plot ya ka. Ikete na fa teñi sheleñi u tile. Ah, ku na nyemisa wena. Zeo zo cile zeo. Ha nebe mutu ye ni ka swala mwa ndu ya hao mwale, ni ka mu lifisa likomu ze ñata maswe. Kakuli yeo ki drink yeo yo nwile yeo. Eni. Basali ha ba se ku nyalwa mwa maemo ha ba zi nwangi zeo. Fo mane u fumani. Isa mukotana pili. Ni eze pili nge a pumula, pumula kwateñi. Wa mbozi. Pili ni be bo mao. Wena. Hao, cwale bo mao hape ba mu bulaile cwañi musizana yale? Esi na shwile ni mba, mba yale esi ne li ya mina. Na ziba kuli ne li ya ka, esi ni wena no mu fumbelanga, mina, wena ni bo mao, ki mina ba mu bulaile musizana yale. Bo ndate. Yale na, kambe ne li ku tamo. Kambe ki fani fa inge ne lu i nata ka yale. Ku nata ni na? Iya, na yale musala mina. Oh, wena u na likute wena? Likute mane li teñi. Kanti ku swaneza mu bulaile ha mu. Ki mwanana hahulu yale. Inji mba yale no mu i hanezi. Ne ni hanile? No mu i hanile kuti ki mina. Esi ne ni saba kuli bo mao ba ka tisa lilata. Ne ni bata kuli kambe yale, kambe ni mu isize koko ne ni belekela kwa. Okay. Zamani bona kuli ha lu utwani. Kambe na ba mu tibuzi bo madeya le pale. Ni za mu bulaile mutezi ku nja ta. U kukwa ba mu bulaile. Kulofana ni si ka utwisa hande. Kuti ya na lekile plot ye u teñi, ha si ka shwa. Noti ya na lekile plot ye, Kachapu, mudala yo mu utwanga kuti Kachapu, Kachapu. Yena ba kuti ba bulaile ba. Kuku. Ah, u teñi, ni kene ni kopani ni yena Kachapu. Wena, wena si ka puma. Captain u shwile kale. Ao, ni ba boni Kachapu. U mu boni? Ao, ni ba boni pa muchoko chona. Wena weketa na utela wena. Ni tilule. Wa singiza market wena, munzi wake wa ka kafela wena, ki na nduna, mu si ke nduna. Ni teñi fa, kanti mane esi ba teñi Kachapu. Eh? Ni ka tula bona, ubele kana tula wa ntatingana. Musike mwa ni eza. Musike mwa ni eza. Amusefa masheleñi. Musike mwa ni eza. Wena. Tufana ka to ba bulela. Amiri pili wena. Alo, eh. Eh, wena. Amusefa masheleñi. Ambole, ambole. Yo. Eh? Yule Kachapu. Wena. Sholi Kachapu. Kona lipina mañi zeo zo mu opelanga? Kuma ku no opelanga na. Ku opela lika mañi? Ne mu opelanga? Ne ba opelanga batu. Bo mañi ku opela lika mañi? Balikani. U no banga ni likute. Sasa sile ku mi opelanga fa balikani. Kona mu shimbanga sikuto. Oh. Yule Kachapu, ni bule wa bu ziba wena kuli bule ki bukamañi. Esi bo mu ziba konji busholi fa bo mu uzwanga nto. Busunso mwa mpika. Bo ndate, na uzwanga mwa mpika na? Oh. Njona ku talimela fela wena u lisholi wa busunso. Oh. Bo mo kanti ni ko ba ile ko ba sa fiti, ba ile kai? Ba ile kwa market. Kwa market? Eh. Ba ile ku panga lika mañi? Ha lu zibi. Oh. So far, mane fane ni ta kuli ni to feleza niñi ni ku fa masheleñi ana si. Eh, masheleñi ana si. Cwale fa ki program fela kwa. Mwana to wele tiselize. Ah, ai zikile mkanisa fela. Ah, nanya. Ah, nanya. Nanya ni. Simo, Simo. Ah, polisi nya. Ah, polisi nya. Na mu ka ni bula fela. Na mu ka ni bula fela na. Na mu ka ni bula fela na. Polisi nyani. Polisi nyani. Wena, ah, polisi nyani. Polisi mu ka ni bula. Ah, kwa ni pobola, kwa ni pobola. Polisi nyani. Ah, wa ni bulaya. Wa ni bulaya. Polisi nyani. U utwile nji? Eh, ni utwile. Wena, wena. Ni utwile, ki na muñ'a munzi. Wa kona ku lekisa plot ya mutu wena? Kwa ni utwile. Ni utwile, ki na muñ'a munzi. Yema, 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 yema. Polisi nyani. Yema lu bone, yema. Polisi nyani. Yema lu bone. Polisi nyani. A mu tuhele lu ambole. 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 Lele basele ndo mnazo. Aba, lu ambole naye. Yema. Ah, ah. Kwa u lisholi. Batili. U lisholi fela. Aba sele ndio ambole fa kunwe. Mina mtezi. Lele tani. Maploti ki a mañata, maploti wa kona ku mu kumela ni kili plot. Plot eba ndi kuli mbula kuli ku na ni banywa bali. Ha ni sa lata za maploti fa, ni bata fela masheleñi a ka. Ni bata fela, emba ki cwalo lu ya kwa polisi. Za kwa polisi na mu ka ni bula fela. Okay, kanti ku eza hande. Ku eza hande ki cwana. Eh. A ine fafasi yo ni mu bule. Okay. Ina fafasi. Eh. Taba ye teñi ki ye. Na ni nduna. U nduna wa lisholi, u nduna wa lisholi. Bulela, bulela. Taba ye teñi ki ye, ni ku fa fela 2 days. Eh. Masheleñi a ka a tahe. Apo. Masheleñi a ka a tahe, ni ku fa fela 2 days, okay, mazazi a mabeli. Eh, ha i katazi yeo. La bubeli, mwan'a mwan'a ka, ha i katazi yeo. So na ku to fumaneha kwa. Ntazi ku nwana wa nkuna, ha i katazi yeo. Mane u lisholi. Na emba kuli ki buloi bwa hao bo u sepile. Eh. Na buloi ku, u cezi kai wena? Eh. Ko u cezi fine. U ka bona, na buloi ha bu beleki ku na matunga ni utwile, mwan'a mwan'a ka. Ni utwile, ni utwile, mwan'a mwan'a ka. Hape ku na polisi ye kona. Ni utwile, ni utwile, ni utwile, ni utwile. So ku fa fela mazazi a mabeli, masheleñi a ka a tusana ku fuma noti. Sima mumbule wote ni mumbule, ni utwile. Ona camba bwa kuli bata. Kana kuli wena, wena ki wena witness ya yo. Batu kuku. Eh, eh, cwale ha i bile kuku wa hao yo masheleñi a ka sa pala fa ku taha, ni ka to tama wena. Ah, ha ku na butata nangu mutaya. Emba kuli ha ni ko ku tama ki ku ku bula fela. Kaufela mina na kona ku bula kaufela mina. Kakuli masholi. Mutaya fela. Ha u koni ku zamayanga ni kuku wa hao yo wa lisholi hape. Polisi ya nunkela. Ka to saving. Polisi ya nunkela. 2 days ye ni mi file. Emba ki bunduna bwa mina bo, ha ku na. Ki bunduna mañi, u nduna mañi wa lisholi wena? U lisholi fela. Walimba bo kuku. U lisholi fela. So, ni bata masheleñi a ka. Eh. So, tatango mtemba. Ki polisi ya nunkela. Ki polisi ya nunkela. Polisi kona ya nunkela. Mwikulenge swaka mazo wonna tila u lisholi yani. Ah. Mudala, nena wa pulumuka fela mudala. Wena mane untete taba wena, wena. Musike mwa ni eza cwa, musike mwa ni. Ah, ah. Ngaco cwa wena mwaco wena. A mu shimbeñi. Na na ku bula, taha kwanu, uza kwanu mwaco na ku bula ni kubelele. Musike maponti. Yale mutu yale. Yale. Pangalanga. Na. Na u li ki polisi ya nunkela ku yale. Ah. Kama wale ku ni nyame ni kwa. Wale ku ni bulai mutu. Ah, wati musike mwa bunduka, musike mwa bunduka, musike mwa bunduka. Ah, wa, wa, mu. Wale ma bo ma, wale wena. A lu yeñi kwa ndu, a lu yeñi kwa ndu. A lu yeñi fela kwa ndu. Ni ka mu dilinga yale. Esi kuti u ka kuta kwa ndu. 2 days ya bulai ko, 2 days ko. Mali ao u na ona ku mu fa ona mali ao? 2 days yeo. 2 days ya ka shwa. Yona 2 days ya ka kena mwateñi. 2 days yeo, 1 day ye i liñwi ya ku shwa, ya bubeli ya buluka. Na, na. Okay, pili. Pili pele mina kuku. Mbona ale. Ki polisi ye mu eza nto. Mane u ka mu hatikela fale, luna mane luna lu bapali. A li yeni, a li yeni, a li yeni, cwale ku Balimu ba bo ma, balimu ba bo kuku, ba ka mu supeza. Ne ka yanga nzo ba ka mu supeza. U ka bona. Ba ka mu supeza. Ba ka mu supeza. A lu ye kwa. A lu ye kwa. A lu ye kwa. A lu ye kwa. Ka mu bulaya. Ku na mu zimbelanga likutu. Nani bo ndataho? Ki bo mañi bao? Bo ndataho ni bo maho? Bo ndataho ba fi? Bo ndataho ba silipo. Bo ndataho, bo ndataho ba fi? Hey, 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 stop there. Bo mañi kuti wena? Bo ndataho bo mañi? Wena, bo mañi? Bo ndataho ba fi? Eh? Batu ba sili. Mina ba ki bo, wena ki bo. Ni swanela ku buza kuli ki mañi yo, yo zamaya ni yena yo. Ha. Ki mañi yo mala, mala ka? Kapa ki lika mañi? Isiñi kuli tolo, wena. U no bulela lika mañi wena? Ki bo ndate. Bo ndataho ba fi? Bo ni fitezi fa, bo ndataho ba zwa kai? Na ki na bo ndataho. Bo ndate ya bicwa ni. Bo ndate wena. Sizana, ni bulelanga kuli a ki mwanake yo, cwale fa mwalume. U zo zuwa. Wena, zwa mwa sipula, zwa mwa sipula. Ah ah, no, no. Zwa mwa sipula. Zwa mwa sipula mo. Kiñi ba? Zwa mwa sipula mo. Ku ambola, ku ambola. Ku ambola lika mañi? Ni li u mañi? Ku ambola lika mañi? Ku ambola lika mañi? Na ku na molo. Zo toba ta. Zo toba. Zo toba ta. Na molo fa. Oh, na ku liliwa. Ku ambola lika mañi zo ka ambola? Ku ambola lika mañi zo ka ambola? Amu tahe kwanu. Sha. Bo ndate. Ah ah. Mutezi. Sha. Amu tahe kwanu. Mutezi, sizana. Amu tahe na fa. Aha. Kiñi, ku ambola lika mañi? Amu ine fo. Amu tahe kwanu. Mu siye na ambole na. Ku ambola lika mañi zo ka ambola? U ziba lika mañi wena? Zo ka ambola ki lika mañi? Na ki na ziba litaba. Ehe, litaba ki lika mañi? Ki wena ya na zamaisanga litaba za bo maho. Bo ndate, na ni zamaisi litaba za bo ma. Ne ba ku lumanga. Batili. Cwale. Ba li bana ba, ba li ku ya 3 years ye ba felize. Fa kuti kona ba olola kacenu, kuti kona ba taha kwanu. Ki lisholi. Batu ba eza, fa kuti ba ke, kona kuli ba. Cwale u mu lumeleza cwañi silumba ku tokela? Silumba sifi? Mane na ni swanela ku buza wena kuli silumba si ta cwañi mwa lapa la ka. Ki mina ba ba na ba ni sinyezanga ni manyalo. Ne ni bulelanga kuli mwanana yo a ni swani yo. Ah ah, bo ndate, ki cwana. Ki cwana lika mañi? Ki cwana mina. Ehe. Mu ye ku yale musali ya ne mu file mba. Ufi musali ya ne ni file mba? Yale musali. Wena no sa buleli fa kuli nto, kuli musali yale u shwile yale, kuti ba mu bulaile bo nduna. Batili, na ne ni bata ku bona mo ne mu ka ezeza. Mo ne ni ka ezeza lika mañi? Esi ka ne ni mi lika fela. U ni lika lika mañi? Wena, so lu likana kuli u no ni likanga. Ne ba na ni sibebe mwa toho, mwendi lu zibe kuli ki bona kapa ki bona wena. Sika mañi? A lu bone pili. A lu bone. Kai? Ah ah. Ah ah. Kakuli ze mu ze. Ki lika mañi? Bana, ne ba na ni sibebe, bana ni ba ziba, sibebe se pe sa bonala. Oh, ki ze nca. A si sa bonala. Mwendi u doni mo. Mwendi ka. Cwale mu ni tiseza cwañi nto? Mu ni tiseza cwañi? A ni zibi ne mo ni ka mu bizeza yo. Cwale fa, wena, bo ndataho ki bo ka nani ba? Ah ah. Bo ndate. Eh. Bo ndate ne li ba. Cwale ba, ha ne ba ile, luna no lu sa zibi. So lu li, so lu pumbeka bijaketi, so lu lila, ku lila, ku lila, ku kuza. Mina cwale kona mo lu mu fumazezi ni bo ma. Cwale si lu li bo ndate pe ki ba. A lu shwi ni tala fa. Ai. Ah ah, taba ye, fa taba ye, ku tokwa lu yo ikopanya ku bo nduna, akuli na ni si ka bulaya kale mutu, akuli yo, yo mu tisize yo. A li na ku likela. Mina mane mu ye ku yena na ya. Oh, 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 ah ah, mina kanti. A ba siye fa plot fa. Oh, fa plot ye, ume. Ana fa. Plot ya ka. Plot ya ka, ndu ya ka, lapa la ka. Ni siye mutu mwateñi. Ize ke fa ye ku bo nduna. Kakuli ko luna ba inzi ba luna ku i feza, ye pili ku bo nduna, mwendi kona ba ka yo atula, ba ka yo i feza. Kakuli luna se lu libezi ni ku libala kwateñi. Ne lu libezi, 3 years ki ye tuna hahulu. Na ni buza ku mina. Ku luna lu ba babeli, yo mu lata fateñi, muuna a mina luli ki mañi? Na fa, kakuli batu ba ne li ba mizeko ba, fantu fani ku sa pumuli ni lilata, lika mañi kamañi kaufela, mu ka kumbuluka ki ba ba likoloti ba tela mwale, bañi ba tela mwale. Cwale mane se ba ni siile 3 years ye ni se ni itobohile. Cwale na ni fumani mina cwana ku fe, ke ni ba ni mina ku swana, hape kuli na ni kute ku bona bale. Wena ka. Sipula se so wisa. Ah ah, mu teeleze, u si ke wa nata fa sipula fa. Eh? Ebe u bata to, ebe u bata ku zwa mwateñi, wena wa zwa mwateñi, wa shimba ni musalaa hao, ni mwanaa hao kafa mu shimbe, na ni ka nyala usili. Eh. Fa mu utwani fa. Taba ki kuli lu ye ku bo nduna. Cwale u nahana ne ni ka utwana ni mwa lizo a kana? Wa utwana? Ku utwana lika mañi ze ne ni ka utwana ni mwa, wena. Wose ku blasha ona fa. Ndati ya fa mu bata ku ni nata. Na na blasha. Ha. Bati mane ye fa ku bo nduna ile. A li yeni. Kaufela. A li yeni. Uwe kona kaufela inge fa nyala wena. A li yeni ku bo nduna, a li yeni. Wena ya ku bo nduna. Batili, ka fa lwa ya kwa ku bo nduna, itangete we. Yema, yema, se lu ye. A li yeni. A li yeni, yele ka fa luna. A li yeni wena. Si kona itwa sho. A li ye, wena fita kwa pata lo, bona kuli ki nze eza. Oh. Ko ni natela ku bo nduna ona kwa.